Ko ɗum maa ngar noon. Bisimilla ma sehilam, wonaa ci hokki kan hirgo. Holko wonnoo koyɗe garangal ma? Mo alaa gonɗi ko law ɓinjata. Ndeke wiide suusa totte ɓuri yaade ko lorutto. Giƴam, kala ko meenoɗaa wiide kam, mi yiri gite am. Eyyi ko goonga, kono noon ko hakkille ma woni jogi caayi ma e gonka ma. Jooni noon holno mbaɗten haa mbaawen waɗde ko njiɗɗen waɗde ko, haade a faamii miijo am? Ene woodi kay. Hakkille wonaa njuɗu kono ene wasitee. Haade kay mi anndii ko tati piral. Samba, haade a anndii ko tati pirata, mboɗo yiɗi nde pirtanɗaa kam ngal ɗo naamndal. Waañooɓe tato njehiino nder ladde, ɓe njii nder ladde ɗe. Heen gooto e maɓɓe felli kural, o waɗi tati. Goɗɗo e maɓɓe o heɓɓiti wii, jooni kay Alla fooftinii en. Tottu gooto ko gootal, nawa gootal. Kikiiɗe so en kirɗiima, so min mbarii min njoɓtu ma. Ndeen tan oon baañnooɗo ngel no o wii, min de tottammi gootal ngal ko tottitoowo mi. Ɗimmal ngal ñamlammi ngal ko joɓoowo mi. Tataɓal ngal joɓammi ngal ko ñamlunooɗo mi. Holko woni ɗum, Samba? Mi faamii no moƴƴi, no moƴƴi. Ngal o tottata ɗum tottitoowo mo, ɗum ko joom suudu makko. Ngal o yoɓata ɗum ñamlunooɗo mo, ɗum ko jinnaaɗo makko. Ngal o ñamlata joɓoyoowo mo, ɗum ko ɓiyiiko. Samba, aan noon daga mi laaɓaama eɗen mbaawi wuurdude. Haade kay a waawii firtande kam ngal ɗo naamndal. Tigi, ɗum noon ngarnammi koto ma ngam en njanngu, surtout noon ɗemngal meɗen. Nde wonnoo ko ɗemngal woni wonki leñol, leñol woodataa gaagaa to ngal woodaani. Ɗum noon njiɗmi ko njanngen Pulaar. Samba, a haalii goonga. Ɗum noon mboɗo yiɗnoo njehen to Ceerno Hammadi. Sile, Sile woni? Kono so neɗɗo ko faaman, sallaago ummoto e jom. Min ko njogiimi ko fof, e ko njaabi ko fof, hay gooto araani noon wiyam, Hammadi, hoko ngaddirɗaa ko ko woni. Kono so faamano, oɓe nganndu ko sukaaɓe hannde ɓe woni remooɓe janngo. Assalamu aleykum, Ceerno Hammadi. Salaam. Min toofniima teddude. Mi salmitiima on, bisimilla mon. Mba, amin mbaawi jooɗaade, kono ko e dow sarɗi. So tawii aɗa waawi wertande min leeso kaŋŋe ko ɓurɗi kaalis. Aha kay, so tawii on ngoppiino galleeji baabiraaɓe mon, maa mi wertan on ko ɗo. Ene selli kay, min ngoppi galleeji baabiraaɓe amen ko ngaari mawɗi e hakkunde nayi. Eyi ko goonga, ɗum ko lewru e koode to dow kammu. Samba, aan noon daga mi laaɓaama, e Ceerno Hammadi, ko ƴeewnoɗen e makko, ene hasii nji'ii ɗum e makko. Ene woodi, ɗum noon wadde eɗen mbaawi jooɗaade. Bisimilla mon, haa njooɗen. Ceerno Hammadi, ko adii nde naateten e yeewtere, emin njiɗi seeɗa mbasiyoɗaa min. Eyi, ko adii fof ko tinnaade e jummondirde, haa teeŋti noon e janngude ɗemngal meɗen, sabu noon ɗemngal men Pulaar. Te mo waawi kala, yo tinno jeyi mum, jagga e jeyi mum. Kono mo wettini jeyi mum, jaggi e jeyi janano, ñande joomum jeyi arani jeyi mum fof, ko teeldo e hoore mum. Ceerno Hammadi, holko foti wonde mone kala darnde mum? Aha, aade e foti janngude hakkunde gooto e tataɓi. Ganndal e jooɗi cukaagu, nde toɓaani e mawgu, nde tawnoo ganndal ko famɗa suura, heewa lammina. Ndeke en paamii, neɗɗo jaasataa, jaasnaani noon. Alaa ko metti aduna noon, so wonaa jaasde e waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko gaanɗo walla leñol mum. Min paamii no moƴƴi. Ndeke noon, so neɗɗo wallaani, wallinaaki, wallondiraaka, so bone ɓaajiima, yo jokku bonde e mano juuɗe mum. Haa hooram e ɗii konnguɗi, gasmuɗi, cañiiɗi, yuɓɓi no feewi. Nde wonnoo ganndo ko woyndu, ganndal ko ndiyam, ko muñal e ƴoƴre woni baagal e ɓoggol. Ɗum noon, Ceerno Hammadi, naamndalam faade e ma, holko woni faayiida ganndal? Aha. Sikke alaa kay, ko wiyaa ganndal seeɗa ko toon ko, Ƴeewo, ƴeewto yaltu. Neɗɗo kala ko foti janngude, waɗtu heen pellital e anniya. Te woto woppu a ɗigginaani. Aduna noon, e moƴƴi yimɓe tato e nder mum. Mo anndaa, te yiɗaa anndude haydara. On fof ne ɗum jannginooɓe. Kono ganndiiɗo e lewlewal, wii yiyaani lewru, maa fajiri seeɗa, naange fuɗa, lomnii gite mum, tawa tinaani. Mo anndaa, jannginteeɗo mo anndataa, leftuɗo jannginooɗo. Gontata leñol mum gaano, jewɗo jubaa, jaasi jubaa, goppa jubaa, gonɗo ngesa ma. Janngo, yiɗaa anndude hay gooto, kono on won ɓellere gajjal, fay tan hakkille hoore mum. Haa hooram kadi faamaama no moƴƴi, faamaama e heɓaama, nde wonnoo konngol ɗi ene cañii, ene ceeyi. Ɗum noon min njehii haa laawol konngol. Bisimilla mon kay, haa njokken. Ngesa ɗum wonduno e ngaari mo Mawru, ko honto nden kadi ngal ɗo banngal ɗo njokken. Ngati hay gooto araani en ɗo ɗo, holko mbaɗɗaa ko woni. Ɗum noon, mi weltiniima on no feewi, wonde sehil doole. Ɗum noon, kadi won yaade, mboɗo yiɗi nde ɓurton ɗo min ɗee ɗo naamnde. Aɗa waawi naamndal so woni caɗe kawraani. Eeyi, naamndal gadanal ngal ko nii wayi. Hol coktirgal dokkowal jam e aduna ɗen fof? Ngal coktirgal waawi wonde tan ko needi. Eyi, ɗon selli. Naamndal ɗimmiwal ngal, ko hol puccu daɗoowo pucci ɗi fof? Ngol puccu de waawi wonde tan ko ganndal. Eyi, ɗon kadi selli. Naamndal tatiɓiwal ngal, ko hol galle naatnoowo aduna o fof? On galle de waawi wonde tan ko muñal. Eyi, ɗon kadi selli. Hol lampa jaynanooka aduna o fof? Ka lampa de waawi wonde tan ko pinal. Ɗum noon, hay janngo mbaawa mbele laamu ndonta. Ko binndol woni ngaynaako ɗemngal, ene reende kala ganndal. Ganndal ko famɗo suura, keewal lammiiɗo. No heewani ganndal, yo famɗin ɗemngal, yo famɗin ɗemngal, ko hebbina ɗemngal, ɗum mala o teddo ɗemngal. Haala haaliima faamoo, kono so binndol winndiima janngo. Juuɗe mbaawi binndal, ko ɗemɗe mbaawi ɗemngal. Hay janngugal ma, ene moƴƴi kala ganndal.